ܒܦܘܪܣܐ ܕܕܟܪܐ ܕ93 ܕܦܪܡܐ ܕܣܡܝܠܐ، ܗܘ ܕܡܩܘܡ ܠܗ ܥܠ ܒܢܝ̈ ܥܡܢ ܒܫܢܬܐ ܕ1933، ܘܐܘܦ ܒܦܘܪܣܐ ܕܕܟܪܐ ܕ12 ܠܡܪܚܩܬܐ ܕܒܢܝ̈ ܥܡܢ ܡܢ ܦܢܝܬܝ̈ܗܝ ܫܪ̈ܫܝܐ ܓܘ ܡܕܝܢܬܐ ܕܡܘܨܠ ܘܕܫܬܐ ܕܢܝܢܘܐ ܒܝܕ ܟܘܢܫ̈ܐ ܪ̈ܗܘܝܐ، ܩܪܐ ܠܗ ܚܘܝܕܐ ܕܣܦܪ̈ܐ ܘܣܝܘܡ̈ܐ ܣܘܪ̈ܝܝܐ ܒܥܝܪܩ ܠܚܕܐ ܟܠܝܬܐ ܠ5 ܕܩܝܩ̈ܐ ܠܨܠܘܬܐ ܥܠ ܪ̈ܘܚܬܐ ܕܣܗܕ̈ܐ ܘܣܢܕܬܐ ܕܡܘܪܚܩܐ، ܘܐܗܐ ܩܕܡ ܥܘܡܪܐ ܕܡܪܝ ܝܘܣܦ ܒܥܢܟܒܐ، ܬܒܥܢܐ ܠܗܘܦܪܟܝܐ ܕܐܪܒܝܠ ܕܥܕܬܐ ܟܠܕܝܬܐ. ܒܟܠ ܐܝܩܪܐ ܐܕܝܘܡ ܘܚ ܗܘܐ ܟܠܝܐ 5 ܕܩܝܩ̈ܐ ܬܐ ܬܚܪܘܚ ܟܠ ܕܒܚ̈ܐ ܕܥܡܐ ܕܝܢ ܒܫܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܝܐ، ܒܦܪܝܫܘܬܐ ܡܢܕܝ ܕܒܪܐ ܠܗ ܐܠ ܕܡܗܘܡܢ̈ܐ ܕܝܢ ܓܘ ܡܘܨܠ ܘܕܫܬܐ ܕܢܝܢܘܐ ܒܫܢܬܐ 2014. ܐܟܐ ܒܐܕܝ ܥܕܬܐ، ܥܕܬܐ ܕܡܪܝ ܝܘܣܦ، ܐܕܝ ܛܪܕܢܐ ܕܐܕܝ ܥܕܬܐ ܗܘܐ ܗܘܐ ܐܝ ܕܘܟܐ ܩܕܡܝܬܐ ܕܐܢܫ̈ܐ ܕܫܬܐ ܕܢܝܢܘܐ ܡܢ ܟܪܡܠܫ ܘܒܪܛܠܐ ܘܒܥܫܝܩܐ ܘܒܓܕܝܕܐ ܐܬܐ ܠܗ ܗܢ ܘܟܠܐ ܠܗ ܗܢ ܒܐܕܝ ܕܘܟܐ. لكن ܐܕܝܘܡ ܗܡ ܝܠܗ ܠܐ ܒܣ ܬܚܪܘܢܐ، لكن ܬܕ ܡܬܚܪܘܚ ܟܠ ܦܘܠܝܛܝܩܝ̈ܐ ܕܐܬܝܐ ܗܢ ܚܕ مسؤولية ܪܒܬܐ إنه ܕܪܝ ܒܠܐ ܠܐܕܝ ܥܡܐ ܕܐܟܝ ܕܝܠܗ واجب، ܡܣܒܒ ܡܢܝܢܐ ܕܐܕܝ ܥܡܐ ܐܕܝܘܡ ܩܪܐ ܠܢ ܟܠܢ ܬܕ ܗܘܚ حقاني ܥܡ ܕܟܠ ܡܢܕܝ ܕܒܪܐ ܠܗ، ܡܣܒܒ ܗܕܟ ܓܘ ܟܠ ܐܝܩܪܐ ܘܓܘ ܟܠ ܬܘܕܝܬܐ ܡܩܪܘܚ ܬܐ ܟܠ ܐܢܝ ܕܩܪܐ ܠܗ ܗܢ ܠܐܕܝ ܟܠܝܬܐ، ܛܠܒܘܚ ܡܢ ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܬܕ ܝܗܒܠ ܫܠܡܐ ܓܘ ܐܬܪܢ ܘܫܠܡܐ ܓܘ ܟܠ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܕܝܢ. ܐܕܝܘܡ ܝܠܗ 7 ܒܛܒܚ، ܝܘܡܐ ܕܣܗܕ̈ܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܟܠܕܝ̈ܐ ܣܘܪ̈ܝܝܐ. ܗܠܒܬ ܓܘ ܕܐܘܐ ܝܘܡܐ ܒܫܢܬܐ ܕ1933 ܒܪܐ ܠܗ ܚܕ ܓܕܫܐ ܪܘܝܚܐ ܪܒܐ ܠܥܡܢ ܓܘ ܡܬܘ̈ܬܢ، ܓܘ ܫܘܦܢ̈ܢ، ܐܡܝ ܕܐܢܫ̈ܐ ܦܝܫ ܠܗܘܢ ܩܛܝܠ̈ܐ ܠܐ ܠܚܕ ܡܢܕܝ، ܡܢ ܣܒܒ ܫܢܬܐ 33 ܐܝܓܗ ܫܬܐܣܬܐ ܕܕܘܠܐ ܥܝܪܩܝܬܐ ܒܒܪܝܐ ܝܠܗ، ܥܡܢ ܐܝܟ ܥܡܐ ܡܕܝܢܝܐ ܬܚܡܢ ܩܐ ܚܝܘܬܐ ܒܨܦܝܝ، ܥܒܝܕ ܠܗ ܚܕܟܡܐ ܡܛܠܒ̈ܐ، ܡܘܩܪܒ ܠܗ ܚܕܟܡܐ ܡܛܠܒ̈ܐ ܠܫܘܠܛܢܐ، ܡܢܝܗܝ ܦܬܚܬܐ ܕܚܕܐ ܡܕܪܫܬܐ، ܡܢܝܗܝ ܥܒܕܬܐ ܕܚܕ ܫܘܦܐ ܩܐ ܒܝܬ ܟܪ̈ܝܗܐ، ܡܢܝܗܝ ܗܘܝܐ ܡܕܒܪܢܘܬܐ ܡܫܬܪܟܢܬܐ ܒܝܠ ܥܡܐ ܕܝܢ ܘܐܚܪ̈ܢܐ. ܐܝܢܐ ܥܠܬܐ ܕܦܫܡܬܐ ܝܗܘܐ ܕܫܘܠܛܢܐ ܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܠܐ ܩܡ ܫܩܠ ܠܗܘܢ ܒܚܕܐ ܬܚܡܢܬܐ ܛܒܬܐ، ܐܠܐ ܟܠܐ ܠܗ ܒܕܪܩܘܒܠܘܬܐ، ܡܢ ܣܒܒ ܗܘ ܫܘܠܛܢܐ ܕܝܗܘܐ ܒܚܟܡܐ ܗܝܓܗ ܓܘ ܒܓܕܕ ܝܗܘܐ ܡܢ ܫܘܦܢ̈ܐ، ܡܢ ܦܝܫܢ̈ܐ ܕܡܕܪ̈ܫܝܬܐ ܕܥܘܬܡܢܝ̈ܐ ܒܬܚܡܢܬܐ ܪܒܐ ܥܬܝܩܬܐ، ܩܡ ܚܙܐ ܠܗ ܐܘܐ ܡܠܘܐܐ ܘܟܠܐ ܠܗܘܢ ܕܪܩܘܒܠܗ ܘܡܘܓܘܓ ܠܗܘܢ ܟܢܫܐ ܕܪܩܘܒܠ ܩܕ ܐܚܢܝ ܣܘܪ̈ܝܐ ܝܘܚ ܒܛܠܒܐ ܩܕ ܗܘܐ ܠܢ ܫܘܦܐ ܦܪܝܫܐ ܘܐܚܢܝ ܠܐ ܒܥܝܚ ܗܘܚ ܡܢ ܐܬܪܐ ܥܝܪܩܝܐ ܘܡܢ ܕܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ. ܗܠܒܬ ܐܘܐ ܓܕܫܐ ܝܗܘܐ ܚܕ ܓܕܫܐ ܪܒܐ، ܙܘܕܐ ܡܢ 4000، 5000 ܐܢܫ̈ܐ ܕܒܝܚܐ ܦܝܫܐ ܝܢܐ. ܠܐ ܝܠܗ ܒܠܚܘܕ ܡܠܘܐܐ ܕܩܛܠܐ، ܐܠܐ ܐܦ ܐܘ ܕܝܠܗ ܥܪܝܩܐ، ܐܦ ܐܘ ܕܝܠܗ ܡܪܝܥܐ ܘܚܣܝܪܐ ܫܘܦܢܗ، ܚܣܝܪܐ ܚܝܘܬܗ، ܐܦ ܐܘܢ ܝܠܗ ܡܚܘܫܒܢܐ ܡܚܕܐ ܓܗ ܕܝܠܗ ܓܘ ܕܐܢܝ ܕܒܚ̈ܐ، ܝܥܢܝ ضحايا. ܗܠ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܥܠܬܐ ܕܦܫܡܬܐ ܝܠܗ ܫܘܠܛܢܐ ܥܝܪܩܝܐ ܠܐ ܝܠܗ ܡܘܕܘܝܐ ܒܕܐܘܐ ܓܕܫܐ ܕܝܠܗ ܥܒܝܕܐ ܕܪܩܘܒܠ ܕܥܡܐ ܕܝܢ، ܘܠܐ ܝܠܗ ܦܠܚܐ ܩܐ ܚܛܪ ܙܕܩ̈ܐ ܕܐܢܫ̈ܢ. ܗܠ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܥܡܢ ܝܠܗ ܒܚܝܐ ܓܘ ܚܕ ܐܗܘܠ ܣܢܝܩܬܐ ܝܠܗ ܩܕ ܚܕ ܕܥܪܬܐ ܚܕܬܐ ܗܘܝܐ ܡܢ ܓܒܐ ܕܫܘܠܛܢܐ ܠܙܕܩ̈ܐ ܕܐܡܘ̈ܬܐ ܙܥܘܪ̈ܐ، ܡܢ ܣܒܒ ܦܪܝܫܐܝܬ ܥܡܢ ܟܠܕܝܐ ܣܘܪܝܝܐ ܐܬܘܪܝܐ ܩܡ ܟܡܐ ܫܢ̈ܐ ܝܗܘܐ ܙܘܕܐ ܡܢ ܡܠܝܘܢ ܦܠܓܐ، ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܠܐ ܝܠܗ ܒܙܘܕܐ ܡܢ ܪܘܒܥܐ ܕܡܠܝܘܢ ܘܚܕܟܡܐ. ܐܗܐ ܐܝܢܐ ܥܠܬܐ ܕܝܠܗ ܐܘܐ ܥܡܐ ܒܫܩܠܐ ܨܡܕܐ ܓܢܛܐ ܕܝܗ ܘܒܦܠܛܐ ܡܢ ܐܬܪܐ. ܠܐ ܝܠܗ ܩܐ ܒܘܣܡܐ، ܐܠܐ ܣܒܒ ܒܚܙܝܐ ܝܠܗ ܥܣܩܘܝܬ̈ܐ، ܒܚܙܝܐ ܝܠܗ ܚܝܘܬܐ ܙܚܡܬ، ܒܚܙܝܐ ܝܠܗ ܠܝܬ ܚܕ ܡܢܕܝ ܓܘ ܐܘܦܩܐ ܩܐ ܚܕܐ ܕܥܬܝܕ ܕܝܠܗ ܝܢ ܚܝܘܬܐ ܕܝܗ، ܘܗܕܐ ܝܠܗ ܚܕ ܣܒܒ ܕܝܠܗ ܒܦܠܛܐ ܘܒܫܒܩܐ ܐܬܪܐ. ܫܠܡܢ ܘܐܝܩܪܢ ܩܐ ܟܠܗ ܐܢ ܣܗܕ̈ܢ ܐܢ ܕܘܟܠܗ ܓܢܝܗܝ، ܐܢ ܕܝܗܘܐ ܕܒܚܐ ܒܕܘܙܘܬܐ ܠܚܛܪ ܙܕܩ̈ܐ ܕܐܘܡܬܢ، ܠܚܛܪ ܩܠܐ ܕܐܘܡܬܢ، ܣܒܒ ܒܫܪܝܪܘܬܐ ܐܢܝ ܒܥܝ ܗܘܘ ܩܐ ܥܡܢ ܚܐܪܘܬܐ، ܒܥܝ ܗܘܘ ܩܐ ܥܡܢ ܫܠܡܐ، ܒܥܝ ܗܘܘ ܩܐ ܥܡܢ ܕܚܝܐ ܗܘܐ ܒܒܣܝܡܘܬܐ ܓܘ ܐܬܪܐ ܕܓܢܝܗܝ، ܐܬܪܐ ܕܒܝܬ ܢܗܪܝܢ. ܘܐܝܩܪܝ ܩܐ ܟܠ ܚܕ ܕܝܠܗ ܡܫܘܬܦܢܐ ܐܕܝܘܡ، ܩܐ ܟܠ ܚܕ ܕܝܠܗ ܡܫܪܘܟܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܝܘܡܐ ܒܪܝܟܐ. ܡܣܒܒ ܐܗܐ ܝܘܡܐ ܝܠܗ ܐܢܢܩܝܐ ܓܘ ܬܫܥܝܬܐ ܕܐܘܡܬܢ، ܠܗܕܟ ܒܐܡܪܐ ܝܘܢ ܫܠܡܝ ܘܐܝܩܪܝ ܩܐ ܟܠ ܚܕ، ܐܢ ܩܢܝܐ ܝܠܗ ܘܐܢ ܫܘܬܦܬܐ ܝܠܗ، ܐܢ ܡܘܕܝ ܗܘܐ، ܗܘܝ ܒܣܝܡ̈ܐ ܟܠܝܗܝ ܡܫܘܬܦܢ̈ܐ. ܐܚܢܝ ܐܕܝܘܡ ܒܗܝ مناسبة 93 ܠمجزرة ܕܣܡܝܠ، ܘ12 تهجير مسيحيين بواسطة داعش الإرهابي، ܣܡܚ ܠܢ وقفة حداد تخليدا ܕشهداء ܕܝܕܢ، طبعا ܐܕܝ مجزرة ܒܫܥܝܐ ܝܗܘܐ جدا، فܐܚܢܝ من الضروري بمكان أنه باستمرار ܕمستذكر ܐܝܟ ܐܚܢܝ ܣܝܕܐ ܕܝܕܢ، طبعا ܒܗܝ مناسبة.